Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nanga tela fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa nkangu wonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Madia Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, muna mokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, mu nding'eto ya Kikongo tuzolanga toma mokena mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda, muna YouTube twinina ye nkumbu ya Malongi ma Kikongo, mu Facebook mpe twinina mwamuna Malongi ma Kikongo, kansi e fulu kieto tuvwandilanga, tubokelelanga kio Vana Nsanda. Idina vo lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twatoma vavula kikilu wola imosi, muna mokena mwamu nding'eto ya Kikongo, kikalanga mono mosi ko vava nsi a nsanda. Muntu kaka tubokelesanga, nzenza kaka ikwizanga muna mokena yo mono Madia. Kansi o muntu tumokena yani unu, kena kikilu nzenza wa nzenza ko kadi e nzo ya ise yani, walutila lutila vo kala, kansi kwa ndonga mpe ita kutulanda, nkumbu a ntete bayantikidi kutulanda, yani mosi se kadisunzula mpasi vo twantika e moko kieto. Kansi kuluvovesanga ovo luizanga, mpasi vo twakayananga e ngangu, twavanasananga malongi, mwamu moko kieto kia Kikongo, ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Fwete zitisanga e kieto, fwete vananga ntete fulu kina kia ntete, kina muna mambu matadidi i meto ma yeto a Kongo. Idina vo, kwa ngeye mwana ndumba obake saku ba dia kutulanda, kwa ngeye mwana toko obake saku ba dia kutulanda, kwa ngeye papa, kwa ngeye mama obake saku ba dia kutulanda, mwamu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno, lukayanga e salu kieto tupanganga mpasi vo e salu kieto kienda kuntwala, twamwangisanga mpe e nsangu, o wantu mpe bazayanga vo e Kikongo ndinga mbote, ndinga mfunu. Idina vo ke tukwenda kwanda ko, kunima ntangu eto twinina, yavana mvovo kwa nzenza ame, ovo kwa nzenza eto, kansi katika nzenza ko, mpasi vo kadisunzula, twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku tata. Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba, ntondele diaka muna kumbokelesa ova fulu kiaki, ova nsi a nsanda, muna mokena muna nding'eto ya Kikongo. Ntondele kikilu kwayingi. O mono nkumbu ame André da Silva, wa bantu, ano bantu banza idikala. Kina kikilu i nzenza ko ova moko kiaki, ova nsi a nsanda, yalutila vo kala. Kansi muna vovesa kuna kwa wantu beta kutulanda, nanga bamona o luzaisu luna lwavangamene, o unu kiaki ke mono ko yadi kala ovava fulu kiaki, o muntu wadi kala ovava, o mbunzi ame Manso Leopoldo, kalanga kuna Mbanza Kongo, wadi kala ovava mpasi kiza mokena o moko kiaki tumokena. Kansi, ina vo kwa kuna nsi, internet ke ikalanga yambote ko, o nsinga ke uta toma vioka ko, i dina vo ngizidi vana fulu kiandi, muna mpoki vovela kuvo, i te kimpovi muna yani. Donc, e mana kadi mokena, ma kadi vovela unu, i mana mpovela vana fulu kiandi. Ntondele. O mono mwisi, mwana Mbanza Kongo, kansi kwa ku France nzingilanga. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu, ntondele muna zayisa nkangu awonsono vo ongeye ke ngeye ko okele o mbokelo a lumbu kia unu, muntu ankaka wadi vo kala, kansi una vovele vo nsinga kuna vata ke uta toma luta ko, yeto kwaku ke tuta toma gwakana ko, i dina vo o mbokelo eto wakele vana fulu kikilu kia lumbu kia unu, i diau dina kamonekene ko, ngeye wizi kumvinga, ovo obakidi fulu kiani, uta kwiza mokena nkangu awonsono, vana fulu kia kimpovi. I dina vo, i wowo kaka tudiatila muna malembe malembe, i wowo tukwendela, i dina vo, o unu, e moko tumokena o unu, ovo ntu a diambu tuvovela o unu, nzola za zono ye nzola za unu, keti weyi zinina e nzola zono ye nzola unu, vo nzola za nkaka zeto ye ngudi zeto, ye nzola zeto mu unu kiaki. Weyi, nkia mpila kikilu, muna mpila ya Kongo, ya yeto a Kongo, keti nswaswani ina vo kavena nswaswani ko, tuna kaka muna nzila ya nzolani ya nkulu ye nzolani ya unu. Tuna kaka muna nzila mosi ovo, twavaika nga ko tukala mu nzila, se ntengo ntengo tutadiatila. Vo lenda kutusasila, mbuta Ndwandele, muna kiuvu kiokio ididi. Mvovo kwa nge wina. Ingeta, e nsang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiaku, muna vova kuvo, e nzola una zakadilanga o zono, ye nzola za unu, kuna kwa yeto a Kongo, vo zasoba zina. Muna vova e ziku, muna kolo vo tutomene tala, e mase meto ye nkayi zeto una bakadilanga muna kadilu kiau muna nzola zau, mpila nkaka bakadilanga. Vo tumona kuvo, o muntu, akena muna nzola kikilu, ozomene zaya kikilu nki kezidi vanga kuna longo. Muna kolo mpasi bakalanga muna mona kuvo, e mase meto, mambu bena mau kuvo zonza, beta zonza ko mambu mayingi, bena mau muna katika a nzola zau. Kansi o unu kiaki tuta mona kuvo, muna nzola za wantu, o muntu akazolanene yo muntu, ngonde sambanu kaka, mvu mosi kaka, mvu miole, mintatu, e nzola ivwidi, bamwanganene, konso muntu kuna konko kiandi. I dina vo muna vova kikilu e ziku, e mambu masoba mena, mu diambu dia nki? Nanga tumfeti vova ko mu diambu nanga o unu kiaki, o wantu kia tukwenda kiyingi, tulenda kwenda baka e mambu kuna ndambu ankaka muna ke maka tutadidi ko, i mana o yeto tukwiza bakanga mpasi twiza kala mau muna kadilu kieto. I dina vo, o unu kikilu e nswaswani yayingi, yayingi kikilu ina muna kadilu muna nzola zeto, mu diambu dia nki? O unu kiaki o muntu, kena kikilu ye ntangwa ina kafeti kala ko mpasi kamokena yo nkwandi. Vo diambu dina vo, mu moko dikwendela. Muna kolo feti mona kuvo, aki tata nkento, vo diambu dina vo muna nzola, e nzola ki tata bakwenda ko tata nkento, una vana, ano kweto nkazi bena vana, nkazi beza vana e malongi. Mu diambu dia nki? Mpasi o luvuvamu lwakala. Kansi o unu kiaki, muna nzola za unu, o muntu, yandi mosi, okuditwadisanga muna kadilu kiandi. O unu kiaki, e ngwizani kwa wantu, ezikalanga diaka una zakadilanga o kolo. Konso muntu kadi diatisa muna zingu kiandi, dina utamona kuvo. E malongi muna muntu, mambote mekalanga mpe muna longi, mu diambu dia nki? Vana sina, vana sina, que nós chamamos que, como é que posso dizer? Alicerce, no migilungu, le fondement, muna nkatika a nzo, i muna mpe o muntu kebakilanga e malongi mpasi, o mbazi mbazi, kakala muna kimuntu kiani, muna nzola ani, muna mawonso kwenda muna sa. I dina vo o unu kiaki, e zingu ke tono tuna zingila, kia kiyendi kiyendi kwandi kaka tukwendelanga, mu diambu dia nki? E nsi yawonso yaziuka ina, tulwendesa kwiza baka mambu ma kimputulukezo, mia Amerikano, muna kadilu kiani nuta mona kuvo o unu kiaki, e nzola zeto zamana va teka mazina. Kemena kikilu mpila kumosi ko una wakadilanga e kadilu kia nkulu zeto. Ntondele nsang'ame. Ingeta. Nembo kwa nge imina. Tutondele muna mvutu zaku, vo nswaswani ina vo muna nzola za kolo ye nzola za unu. Nswaswani ina vo. Wau, e nswaswani yoyo, yambote vo kuna ndambu ambi yinina, ovo ndambu zau zizole vena e nswaswani, vena e mambu masoba, makalanga mambote muna nzola ya kolo, o unu kiaki, makuma vo, ke besadilanga mu dia twasoba mo. Ovo mpe vena yo mambu mankaka makalanga mambi muna nzola za kolo, o unu kiaki yeto twasoba mo mpe makuma vo mambote, o mambu momo mena vo, kemena ko muna nzola zeto, ovo vo tutalanese nzola ya zono, nzola ya unu. Mfeti vova ntondele diaka muna kiuvu kiaku, mfeti vova kuvo, e nzola ina ya zono, e nswaswani ina yakalanga kuvo, o muntu akezidi kuna longo, ovo kotele muna nzola, ozeye nkia kuma keta kotela muna nzola ya ina. Akekwizanga kuna longo, ozaidi e kuma kekwizila muna longo ya ina. Aweyi kekadila yo yakala. Mu diambu muntu akena obake, tuyantikilanga kuna kinzitikila. O muntu ako zitikidi, muna zitikila kuna luta kwenda zayana e fu. Aluzayananga e fu, bosi luzaya kuvo o mbazi ina tukala e fulu kimosi, e kadilu kieto ani kikadila. Atusidi wau tufeti kala kuvo tutungidi e nzo, tuwutidi o wana, o wana mpe bafeti kwenda kuna sikola, bosi o wana kina bekola mpe, ya mpe bakitukidi mpe diaka wantu, o mbazi, tukitukidi mpe diaka twankayi. Obakisi. O wantu una bakadilanga muna kolo kekwizanga kuna longo, una e kuma kina kekwizila kuna longo. Kansi o unu kiaki, o muntu akekwizanga kuna longo, una tala kaka muna kiwau, na kuvovela ku muna kiwau, utadidi kaka kiwau, mu diambu dia nki? O wantu moda bekwenda tadingi. O wantu ankaka kekwizanga vo sompa kesompa, osompele mu diambu dia nki? O nkundi ani mpe wasompele. O monani ovo, o nsang'andi wasompele, mono mpe bika ngina sompa. Okwa kuna kiyendi kiyendi. Kansi, muna kolo kikilu, o muntu akekwizanga kuna longo kikilu, uta kwiza sindikwa kwa kanda dina diawonso, o muntu muna kiesu zaidi kuvo vana o mwana eto obakidi muntu wasikila, onduna kumvuvika mpasi o mbazi mpe bakala muna luvuvamu. Kansi o unu kiaki, tuna mona kuvo, o muntu akekwizanga kuna longo, nanga uta tala kwandi kaka e lekwa ina keta mona o muntu kena yau, keta kwizila kikilu ko muna nzola. Una tala e lekwa o muntu kena kekwiza yau, o muntu una ye salu, o muntu mote yakala, o muntu amana muna ntela, muna ntela nda kena wau. Kansi o mbazi kame kamona kaka kuvo vo, wazala wakalanga ye nani ovo ye nsuni. Wame kafiononoka kaka, o muntu kata yenge ko. Otai. Ingeta. Idina vo, muna vovezi kuvo, e nzola zina za kolo, una wantu bakadilanga, e nkayi zeto una bakadilanga, yo unu, kebena mpila kumosi ko. O unu kiaki tufeti vova kuvo, una tufeti vovela kuvo, e nzola za unu, tufeti zo bokela, una bokela muna Kimputulukezo kuvo, descartável, descartável, ngai nkunga, mina tumugwanga mpe unu kiaki, wilo nkunga, uvaikidi nkunga wakanene kaka muna rádio, ou bien muna televisão, ngonde tatu kaka, ngonde ziya, o nkunga ke ugwakananga diau. Muna nzola mpe, o unu kiaki, tuna mona kuvo, muna nzola mpe, yo una kanisa zikwendelanga, o muntu akekwiza, kizi kwandi kaka, kena kikilu yo ntwa diambu ko. O ntwa diambu kikilu kena wau ko una kezidi muna nkati ka longo, mu diambu dia nki? Oze kwandi kaka ketuzingila ko nanga vutu vwende kweto kaka, mvu miole, o ngonde sambanu, ovo bakidi kaka ina kavwidi o mfunu. Kata yenge ko. Otai. Ingeta, idina vo, ntondele yake nsanga muna kiuvu, mvutudi mvovo kuna kwa ngeye. Ntondele kikilu muna mpova zaku, muna mvutu zaku. Wau, e kiuvu kiankaka diaka mpe kindwakidi kaka muna mvutu zina umvene, ovo utuvene. Una ovovele vo mawonso mekiantikilanga kuna nzitikila. O mwana ndumba yo mwana toko, vo luwananene konso vana luwanena, kadi e nzola ke isola kwani fulu ko. Yakala vo mu kalu, ku sikola, ku mafwa, mu nzila, ovo mu nzila muntu, e nzola ke isola kwani fulu ko. Wau, vo luzolanene, kadi o nkento, o mwana ndumba yo mwana toko, vo luwawanene, yeno ole ntete lukala, yeno ole ntete lutoma mbu memo. Kuna kinsweka meno ntete luiza sunzuka kwa makanda meno. Vo lusunzukidi kuna kwa makanda, i vavana wau o makanda meno, kiakala kia mwana nkento, kiakala kia mwana yakala, i vavana wau bebakisila vo, o mwan'eto ne ngandi kevaikanga yani, mwan'eto mwana yakala, o kuna kekwenda, o kuna lumbu lwaluna kaele kota. Wau, muna kinzitikila, i mwamu mwau o mambu meyantikilanga ntete lwalwaka kuna longo. Muna kinzitikila kiokio, lulenda vanga mpe kweno mvula mosi, mvula zole. Muna kinzitikila kiokio kikilu, vafwana kwani ovo e ntangu yo ya kinzitikilu. Ntangu ya kikilu ivananga mpasi muna zayana yo nkento ye yakala mpasi ko, kina lusompana, lwadi zayana kala vo, i ondu oma kezolanga, ondu oma kezolanga, e ntangu ya ina ya kinzitikila. Ize toma kutusongesa nani mono kukwenda sompana yani, nani nge mwana yakala kwenda sompe. Tuvuke mivovo kina kete ntangu yoyo kikilu ize toma kutuvana e sikididi kia muntu. Oyo wau mfite mpo. Ingeta, ntondele diaka nsang'ame muna kiuvu kiokio. Kiavova kuvo mama onso kuna kinzitikila melutilanga. I ludi kwani. Kadi tufeti mona kuvo muna kinzitikila, i vana kikilu vekalanga, veyantikilanga e diambu diawonso, mu diambu e ntangu ya ina kikilu, vo yafwana ina mpasi lwazayana e fu. Mu diambu dia nki? O muntu, vo muntu ntete kukala yandi, ufiti zaya kikilu ndio muntu akwe katukidi. I dina vo muna kolo, o unu kiaki e nza yamwangana ina, muna kolo, e nkayi zeto ono gwanga kuvo, o akwa Mbanza Kongo ke basompananga ko yo kwa nani ovo Maquela do Zombo. O kuvo, akwa Mbanza Kongo ke basompananga ko yo kwa banani ovo Abembe. Mu diambu dia nki? Vo tutomene tala kikilu muna ziku, mu ndungidi kwa bakalanga, mu diambu dia nki? Dianu bavangilanga muna lunda o mwana ovo wa nkento ovo wa yakala. Mu diambu dia nki? Vo ozayake nani, ove kanda diaku bazayake ni kala kuvo, kuna kanda kingandi tukwenda sompela. Bazayanene kala e fu una bazingilanga muna kolo. O mwana wake kwenda sompa, ke bekala kikilu yo lukatikisu ko muna kati ka zingu kiau. I dina omona kuvo, muntu kutu otudile kwa kimosi muna internet, kuma mke vangu kuvo, Akongo fu yambi bena yau, bekwenda sompelanga o wana wakala akento. Tulenda vova kuvo fu kiambi mu diambu dia nki? O muntu vo kazolele kasompa, o muntu yandi mosi kafeti kudizolela yani muna kati kwa ntima andi. Ke sa vo ko muntu kafeti kunsolela yani. Kansi, vo tutomene tala, talula diaka, mu ndungidi kwa bakalanga, mu diambu dia nki? O unu kiaki, otoka vova kuvo, lufeti kala mvu mosi, mvu miole mpasi lwazayana e fu. Kansi o muntu, mpimpita tuina yeto awantu, lensa kala kuvo, ovo wende o muntu, mvu 10, mvu 12. Kansi lumbu kwiza kusobela, kwiza kusongela kuvo muna kimuntu kiandi. Ovova kuvo, ndio muntu kikilu yandi, kikilu yamokenanga ni muna kolo. Una mona. Ludi kwani kuvo, o muntu tufeti zayana kikilu e fu kuna ngiantikilu, kuna kinzitikila. Tufeti zaya e kadilu kia muntu. Kansi vena wantu ankaka, una tutoka vova kuna ngiantikilu kuvo, o unu kiaki o muntu aketa kwiza, muna ki unu kaketa kwiza. Kuvo mwene kuvo, madi yakasidi o salu kiambote kena kiau. Watanga kena, bika ngenda kunzola, mpasi yakala vana ntu, dilo ntu, yambakata fimwana fia mpata, vo mbakidi kaka e mpata, kiniamukinge ko. Ndiamukinge. Una mona. Mu diambu muntu ake kwizanga ye ngindu ya mpila yayina, ofeti vava kaditula o nkanda una wa meme, uditudidi o nkanda meme, kansi muna nkati ngo ya muntu kena. I dina vo, tulesa kala kuvo, tulesa zayana kweto e fu, i o wantu ke tufeti zayana kweto e fu, kansi vena wantu ankaka belundanga e fu yau ina yambi, udivaikisa e fu kina kiambote, ake lwaka muna longo, omono longo, ke lusikilila mambu ko, mu diambu dia nki? Kuna ngiantikilu, o muntu adilunda. Kansi mpe muna tala, tadula diaka, vo tuna kikilu ye ngangu, o muntu olensa kudivuna kwaku wasonga e kadilu kiaku kina kiambote. Kansi vo una mpe ye ntona muna ntu aku, olensa baka e lekwa ina ya fioti fioti. Una zaya kuvo ndio muntu, vuna keta vuna, vo keta vuna. Kansi muna nzola, e mambu mekalanga vo muntu vo zolele kala o ntima, vo yanzidi kala o babila, olensa mona kwaku e lekwa ina ya kete kete, ina ilesa kala kuvo o mbazi, ilesa kala kuvo, ilesa twika e vonza muna kadilu kieno, kansi kina vo zolele kala kuvo mwene, wamani atoma lengo kakena, kilensa kungiambula ko, feti kwenda kaka, mpasi twakala yandi o mbazi. Kinga e lekwa ina ya kete kete, ina tutulanga kuna nima, ina itwikanga kikilu e vonza, e vonza ina ya mpwena. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, o tiya vo se tulema, mpasi twayoka e futa. Futa ntete tufwitanga mwisi, mwisi ngiantikila. Omono mwisi, una kwiza, mwisi wau, na kina ubaka e nani ovo tiya tuna, kakwenda mona e futa kiawonso kividi. I dina vo, ludi kwani kuvo kuna ngiantikilu tufeti zayananga e fu kuna kinzitikila. Kuna kinzitikila tufeti zayananga e fu. Kansi vena wantu ankaka mpe, belundanga mpe e ndambu au ina yambi, betulanga kuna ntwala, e nani ovo, e kadilu kiau kina kiambote. I dina vo, nanga yateza fioti o vutula muna kiuvu kiaku kana vo ngele fioti vala nsanga. E mvuvu kwa nge mi. Tondele. Tutonde. Kizeko ke tutomene kulanda. Yo yenu ntakutulana mpe nanga utomene landa. Ntomene kulanda, utomene sasila vo i muna ntangwa kinzitikila, bavangile kinzitikila mpasi vo twazayana e fu. Twazayana e fu, kansi una kaka ovovele vo, o yeto wantu, mambu mampimpita tukalanga mau. Ovaikisanga o lose lwa meme, kolo muna nkati unkombo kwaku. Mpoka za kuna uzo tudilanga, wantu yeto, wantu i una tukadilanga, i dina tutamwena vo, kanana ko vo o unu kiaki, tutasompa kutu vo ndumba itulukidi kala, toko mpe ditulukidi kala. Utakumona vo ndio nanga lenda kala ye mbakisilu ye ntona, kansi ke tutakwenda kwa nda ko, una kaka ovovelenge. Mvula mosi ya nzole, bena diaka. Kansi e ngudi zeto, yo mase meto bakalanga vo ngudi zeto kutu zamona mvula 12, bansompe. Allô? Allô? Ya, ya, allô? Kiambote kieno, e nengwa Masamba, yo papa. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mbuta Maini. Ya, Ya, tuna landa e moko kieno, ovo muna nzo ina, tuna landa e moko kieno. I moko kikilu kiambote kina. Kansi, o mambu ma masompa, o ma makwela, twabalula, twasoba e nkumbu. E diambu tulenda tala, kina kikilu e kiuvu, kansi kota saka izole kota muna moko na moko. O mambu ma nkento yakala mena vo, feti tala kuna twatuka, yo va twina, yo kuna kwenda. E kuma nkaka zeto bakalanga, vo ku kunga nuvwandanga, vo ku Songo, vo ku Damba nuvwandanga. Yeno ya yeno masompananga, wau unu lumbu, mu mbanza tuvwandanga, ovo akaka kani kutu ku Mputu twina. Ovo konso fulu kina, lwanu. Kansi diambu dia mfunu, vo mwana kusompesa, mambu mosi mena vo individual. E kuma muntu, o bi kwa muntu, yo ogote kwa muntu, ke kutadidi ko ovo ndioyo Nkongo, ovo ndioyo Ngala, kansi ogote yo bi kwa muntu individual, mu familia kutuka. Wau vo mambu muna zenga okufi, muna zenga okufi kutu. Mvila kutu Kikongo zakala, ntukanesa zizi kumvana. Muna zenga okufi. Akaka yo bavanga o mambu ma kinzitikila, e kinzitikila disongele vo. O mwana ndumba yo mwana toko bazayana e fu. Ale, vo nuzanene fu, nwadizaya mpe yo se dia ngudi, yo se dia mwana ndumba, yo se dia mwana nkento. Yayi kaka ya apoio, nde, mvitidi kwiza vana. Kansi ke tudi tokanesa, kansi nge muna vo se, yo vo ngudi, ofiti zaya o mwana, ku vana kwenda kuntula, o se dia mwana toko, ofiti zaya mpe o mwana, kuna ndike kwenda sompa. Ntondele. Nyangalele. Ingeta mbuta Mayingi, tutondele, tutondele kudikila kikilu e mvovo, muna moko tuta mokena ovava, dia matondo kikilu tuyangalele. Una tukele vova kadi yo mbuta Ndwandele, i wau ovo. Muna ntangu yayi ina bevananga ya kinzitikila mpasi vo lwazayana, vo lumwene vo fu, luwizanene fu yeno, lwele kuna sompa. Vo lumwene vo e fu ke tuwizanene ko, ovava na konso muntu kabaka e konko kiandi kenda vanga mpe e nzil'andi. I dina vo, i wau kaka tuta vova, o longo lwa, o nzola ya zono ye ya unu, nswaswani kikilu ina vo ya mpwena, vena o mambu mambote makalanga muna nzola ya ntama, mambote, ke tusadilanga mo ko, vena mpe mamankaka makalanga vo ke mambote kikilu ko twakatula mo mpe twasoba mo, i una kaka tuta kwendela kansi, kwa yeto Akongo nga kani kutu tusoba kweto mambu, kansi ke tulenda toma soba mawonsono ko mpasi vo twakatula e kinsinsa kieto kiawonsono. Fwete kalanga kaka muna nzila ya yeto Akongo e kinsinsa kieto. Dina vo, nanga i wau ovo kikilu, e diambote tufwete toma landa. Wau, yayuvula diaka e kiuvu kiankaka mbuta Ndwandele. Muna nzola kaka ya nkulu, ye ya unu kiaki. Muna nzola, ovo muna nzo, vo tuvovele vo muna nzo, ngita mona kala vo, nkento yo yakala basompana kala, nzo mosi kala se bena. Ngeta. Nzo mosi kala se bena, wau, muna nkati kwa nzo, o yakala, ovo se. Yakala kwa nkento, se kwa wana, o yakala muna nkati kwa nzo i wakalanga ntu wa nzo. O yakala i wavaikanga kikilu, benda kwenda muna nkondi, benda kondanga e bulu, mpasi vo banatanga o dia muna nkati kwa nzo. O ngudi i wasansidingi o wana, i wakengelengi o wana va nzo, ovo kwenda muna mpatu, vutuka mawonsono, kwa ngudi makala wau. O unu vo, tuta mona vo, yeto awonsono kutu, ya kento, ya yakala, se vava tukwenda vavingi mpasi vo, twanata kaka e mbolo muna nkati kwa nzo. E diodio diambu, diambote kwani dina, o ke diambote ko? Muna ngeye, weyi olendi omwena nge diodio diambu? Muna kuna kwa ngeye. Ingeta nsang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiaku. Vosi nteza kio, muna nteza usasila ovo vana e mvutu zaku. Muna mona diame, muna kolo, e mase meto ya nkayi zeto bazingilanga kuvo, o yakala yandi kikilu i ntu wa kanda muna nkati ka nzo. O yakala yandi wavaikanga, wayendanga muna nkonda, kansi mpe, o nkento mpe kakwendanga muna kiana. O unu kiaki, ke tulenda vova kaka kuvo nanga o unu, o nkento kabesalanga, o yakala besalanga, o nkento mpe tasala. Mama mawonso muna kolo makalanga kwani. Mu diambu, o yakala tuvaikanga kuna nzo muna nsuka, o yakala kuna ntwala, muna futa. Muntu navana e mbote koko, nsang'ame. Mbwene kaka vo JDM. Zeko keti wedi songe. Ingeta, muna kolo vo tutomene tala kuvo ankai zeto, ye mase meto, bakwendanga muna nkonda, bakwendanga muna yana, o papa kuna ntwala, o mama kuna nima ye longa, papa ye nani ovo, ye kai kiandi kuna ntwala, ke kwenda zenginge futa mpasi kenda vanginge nzila. Na vova kuvo, ya ngolo mpe basalanga kwau. Kansi, vo tutomene tala mpe yeto Akongo, pina tuvovelanga kuvo, o yeto Akongo kadilu kieto kibokelwanga kuvo matriarca. Matriarca kisasidi kuvo, o nkento kikilu yandi kikilu una ye fulu kina kiantete vo tutomene tala. Kansi nge yakala mpe una kikilu ye fulu kiaku kia mfumu a kanda muna nkati ka nzo. I dina vo ankai zeto batoma kala kikilu kina vo, tutuzeke tuwata matriarca kweto kansi e ngudi zeto, ankai zeto ke bakondwanga luzitu ko kuna kwa mase meto, mu diambu dia nki yandi i kanda, vo tutomene tala kikilu o unu mpe muna kadilu kieto, e kanda dikalanga kuna kingudi, ke kuna kise ko. Obakisi nsang'ami? Ngeta. Kansi o yakala, muna nkati ka nzo, una ye fulu kiandi kia kimuntu, kuvo yandi i mfumu a nzo. Yandi okwenda vavi, o mama okwenda mpe muna kiana, tudi madioko mpe tudi iti kingani kimpotekele. Kansi batoma kalanga kwau e ngwizani zakalanga. O mama yandi mfumu, o yandi kikilu i kanda, yandi obaka o mwana olundi muna vumu yandi, kansi o se una ye fulu kiandi muna nkati ka. Kansi o unu kiaki, yo tuyalu tweto tuna twau kina vo wantu mpe bena tanga e sikola. O nkento otangidi e sikola, yakala mpe, onesa kala mpe katomene tanga, kansi otangidi e sikola. O unu kiaki, akento vo batangidi e sikola, o ntu umene wa vimba. Mu diambu dia nki, o yandi mpe onesa kuditula vana fulu kia yandi kinkento. Mu diambu dia nki? Yo tuyalu, e mayala, bena e nsiku o unu kiaki bekwiza tulanga, o unu kiaki muna vova kuvo. Tuvovela muna Kimputulukezo, ou bien muna Kifalansa kuvo nki ibokelelwanga? A paridade, né? Paridade kuvo, o nkento yakala, mpila kumosi twina. Muna ziku, nkento yakala, ingeta ludi, mpila kumosi twina, mu diambu twa vangwa ya Nzambi. Tufeti tukuzitisila. Usavo ko kuvo o nkento, vo luna muna yakala kuvo, o yakala kakala kuvo yandi kaka otumanga muna nzo mamawonso yandi kaka kuvo o nkento kena diambu kafeti vova ko muna nkati ka nzo. O ke wau ko. Kansi o unu kiaki, e nsiku mia mikwiza tulwanga, i miau mena vanga kuvo mpe e makanda meto mena mwangana, mu diambu dia nki, o nkento, vo otadidi muna nsiku kuvo, mono yakala mpila kumosi twina, o mono mpe sala kwame nsalanga. Ngina mpe ye kalu diame, ngina e salu kiame, tuna kala ye wana, vo vambana tuvambana, baka e nzila, wenda kwau. I dina vo muna vova kuvo, e kadilu kieto kia kolo, mpila nkaka kikilu, twakalanga yo luzitu muna nkati ka kadilu kieto. Kansi o unu kiaki, e mayala, e nsiku mina beta tula, mina vanga mpe kuvo meta kwiza bebesa e kadilu kieto, muna nkati kwa anzola zeto, muna nkati ka makanda meto. I dina vo nsanga muna kuvutula muna kiuvu kia kuyinga, muna kadilu kiokio kikilu, muna fulu kiokio, e nswaswani yayingi, yayingi kikilu yina, mu diambu dia nki, o wantu unu kiaki babakidi e ntu mia mpwena, mu diambu dia nki otangidi e sikola, una e salu kiandi, o yakala, vo kwenda kwenda, wenda kwaku. Mu diambu dia nki vo tomene tala mpe unu kiaki, e salu kwa eto, mpangi zeto bekalanga muna fulu ya mpwena nga kuna tuviva, kuna Kinshasa, kuna Luanda. O mono akwenda vavanga e salu, ke gwana salu. O muntu okalanga ye salu, o nkento kwendanga kuna zandu kwenda tekanga. O nkento vo mwene kuvo yandi kaka kwenda tekanga, yandi kaka kunatanga lekwa kia dia kuna nzo. O mono mpe wau, o mono yakala, kena diaka ye fulu kikilu kia kimuntu ko, o luzitu ke luna kikilu diaka lwayingi ko muna yandi, mu diambu dia nki, kenatanga lekwa kiaki ko, parce que keza dikila e kanda diandi kuna nzo. I dina vo e nswaswani wowo yina kadi muna kolo, nkai zeto bakwendanga muna nkonda, wele kuna mpatu, vatidi mpatu, wizidi butu kia madioko, wizidi ye nani ovo ye ngazi, wizidi ye mankondo, kansi o unu kiaki, muna zunga ina ya mpwena, mamawonso mpasi fioti. I dina vo tamona kuvo, e kadilu kikilu muna nzola mpe kia beba kina mu diambu, muna kala e nzola, kena sa kala ko ya nzola kaka muna nzo. O yakala ofeti kala kuvo ofeti kwizanga e ndambu a lekwa mpe muna nzo mu diambu dia nki, wavana mpasi, wavana, nki kutu mfeti vova muna Kikongo? O conforto, não é? Dando conforto muna nkati ka zingu kieno, yo nkento yakala yo wana, kadi, o se mpe kanisa kala kuvo ko osikamene muna nsuka, ozingidi kaka e moko, lutala nanga ka nkento ko tala nanga kia ola ke kwika e makuku mpasula yansi kavange lekwa kia dia. I dina vo muna zingu, muna zinga kikilu, o muntu feti kala kile kadilu. Aweyi ofeti kadila ye nani, ye kanda diaku muna nzo. Kunesa kala ko vwazikanga e moko. I dina vo unu kia tamona kuvo makanda meto mamawonso wa mwangana mena, muna nkati ka nzola, e nzola ke zizingila mu diambu dia nki mambu mayingi meta vanga kuvo e nzola ke zita zingila ko. Ntondele nsang'ame, e mvovo kwa nge mina. Nanga ntezele fioti o vutula muna kiuvu kiaku kiokio. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, tuyangalele. Nanga mpe nkangu nzono uta kutulanda, bena toma bakisa o mambu tuta vova vava. E diambu diankaka diaka i monanga. Mono, kanana vo ngudi ame yo se diame ke basala diaka moyo ko kansi tuka yawutukila yakuma kwame mpe muntu, ate bafwidi, kiasidi mona kwame ko, papa na kikilu, o mama ame yo papa ame, bakala vo bena tantana kikilu, yeto wana tuta zaya ko zonza, beta zonza, ovo makasi bena mau, moti, moti. Alo? Kiambote kieno, kiambote kieno, e nengwa Maria Masamba ye mbuta André da Silva. Kiambote kiaku, nkazi Gonçalves, awe ka kuvimpi? Iwa, kadi wau mono yambote ngina, nanga vo yayela fioti ngina kansi, muna luzolo lwa Nzambi. Tuna kaka mwa mu Ngola, muna luzingu lwa lulembe lwa Niasa, bakati vundu. Kadi wau tutafulumuna, tufwete vutula matondo kuna Nzambi. Ingeta. Iwawe, kadi wa dimbokelele, wa kadi wa mulanda ngina e mbokela zeno. E diantete, nzolele vutula matondo kwa Nzambi, kadi wau lumbu yawonsono nze toma kulutala wau, fwasu lutanatina e ndinga eto pasiva ya twa inge wau, azayanga weyi e Akongo afwete kadila. Wau, landa kana kaka wau, kwa ngina ma e mpovelo za mano André da Silva, wau ya mejo ngema. Muna lumbu ya ituina, kadi wau, e ntangu zankaka, e ma tuzeye muna kadilu za nkento ye yakala za kuna vata. Wau landile kwa, e mwamu za mbongi za nene wau, twamana kuiza. Weyi wau, nani, e nengwa zeto za nkento, kadi wau wena vo ya akazi yeto? Akazi yeto alenda landa mana mambu wau a nkayi zeto atusisila vo, fwete zitisa e yakala, yakala wau i ntu wa nzo. Kadi wau mwamu tumana kuiza mwamu za mbongi, nze mbote vo e ntu mia ana akento akaka wau, miamana busa kwani, weyi wau. Kia longi walenda kutusisila wau, weyi wau e nkento kalenda kala. Twenda yeka kweto ka pase vo yayi e nani, globalização yatunata kweto kaka muna nzila zawonsono, weyi wau. Yayi kiuvu kia. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves muna kiuvu kiaku, mbuta Ndwandele nanga si kavutula e kiuvu kiaku. Ingeta, nkazi ame Gonçalves, muna kiuvu kiaku kilu oyuvwidi kilu, kiuvu kia mpwena mpwena kikilu kina, i kia mfunu mpe diaka. Bo yateza kuvutula, muna navova kuvo, muna kolo muntu kavovanga ko, muna kolo a nkayi zeto, muna bazingilanga kikilu, bakalanga kwau ye mambu, omona mpe bakalanga kilu mambu mayingi, bena mau muna kati ka nzo kansi kulenda kuwa diambu dimosi ko diavaika kuna mbazi. O unu kiaki nanga musa bubaka e kadilu kia kuna mavata yo ku mbongi za nani, za mavata ma mpwena ko ku Luanda. Kansi vo tutomene tala mpe vo tuwele mpe kuna mavata mpe, kuna mavata mpe e kadilu kia wantu mpe kina soba, ke kina kenda kuna bakadila nkele muna kolo kikilu e nkayi zeto, masoba bena, mu diambu dia nki? O unu kiaki nanga baba tuna baba, tuna mokina baba mu nsinga wa mu internet, kuna mavata mpe internet ina kwa kuna. E kima kikilu kibebese, o unu kiaki, e kadilu kieto. Oyeto atusidi o wau, e mambu tuna mau makwenda devi. Nanga unu kia tamona kuvo e ndinga eto ya Kikongo, ndonga ke bazola diaka vova, mu diambu dia nki? Nsoni. Tulenda vaka wa mambu ma Kimputulukezo, Kingelezo tuzolele. Muna kadilu yeto mpe mpila kumosi. Ina kibokelwanga kuvo muna nani ovo, muna Kikongo nanga deve, tulenda vova kuvo deva ou sokolwela, sokolwela, que nós podemos dizer em português aculturação, né? Kwenda devi mambu mana mangani. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, e kadilu kieto kia mpangi zeto akento tukavanga, mpangi ame, e mambu ota limo, mu diambu dia influência ya ku itukanga, e mambu betalanga muna e novelas za Brasil, mexicano, kizeye ko kingani kimpwetekele. Mamana bemonanga, i mana mpe yau bebakanga e kadilu kiau kia kadila muna nzola zau, muna tongo twau. Kansi ke bazolele kutu diaka kuvo baka e malongi mana ma ngudi zeto ko, mana ma nkayi zeto. O unu kiaki kulenda kala ko se dia nkento una kwandi bamana keza vana fioti malongi, una kafwete kadila, una wakadilwanga e kolo nkayi zeto. Ke mau ko yau bazolele, mu diambu dia nki? Muna kadilu kiakina kazolele mpe kamoni yandi nkento wa mbote mbote, kafwete kwenda vavi ke muntu kuna kingandi, kuna lumonso, kuna nani o. Omwene ye akundi, bekwiza tulanga e mambu mayingi muna kati ka ntu miau. Ndino mona kuvo o unu kiaki, e nsanga zeto, muna kati ka mbongi zo za mpwena mpwena, e ntu kikilu miabuza kikilu mina tukavova. Wau elongi dina feti vana i diau dia, ana beta kutulanda bafeti kala kuvo bavutuka una twakadilanga e kolo. Mu diambu dia nki, e ngudi zeto mpe muna kolo mpe bakalanga kwau, bakala una bakalanga, bavova bakalanga mpe kento ya mbote mpe ya mfunu mpe bakalanga muna tandu kiau kiakina. Akavwete mpe nlele andi una omwene kuvo nsanga ame Maria Masamba ukavwati. Ovwete kuvo nlele andi wa mbote mbote ye tambala kiandi kuna ntu. Yo bakidi mpe luzitu mpe vene kuna akala. Kansi utamona kuvo muntu na zinga. Kansi o unu kiaki, mpasi fioti. Idina vo kuna kwa nsanga zeto beta kutulanda o unu kiaki, tufeti vutuka kuna twatuka, vana twavidila kikilu, vana lwavidila, lwavutuka kwa kuna, mu diambu dia nki o luzitu ye kadilu kia muntu kifeti kalanga kikilu kia mbote mbote. Mu diambu na kadilu kiaku yo luzitu lwaku na lwau, i luna mpe feti vananga e malongi kuna kwa wana, kumpe kuta mpe wakento, mpasi yau mpe diaka bekwenda mpe mpasi kuna longo, mpe muna nzola zau, batoma kalanga kia mbote. Idina vo e mpangi ame nanga ntezele fioti o vutula muna kiuvu kiaku, i mvene mpe e fina ke malongi, fina filenda baka e nsanga zeto za makento. Ke balandingi ke mambu ma ngani ko kansi bavutuka muna kadilu kina kia nkayi zeto. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu muna kiuvu kikilu mpe kia mbuta Gonçalves, ye muna mvutu zaku mpe ovene, diambu dia mfunu, diambu dia ovo kiuvu kia mbote kikele, ye mvutu mpe otomene vana mvutu zina zasikila. Una mvitidi vovanga ntete mbuta Gonçalves katubokela vo, muna kolo, ngudi zeto kutu yau ka batanga ko. Ndonga ya ngudi zeto ka batanga ko. Ina tu muna kimputukezo bekubabokelelanga vo analfabeta, ka bazeye soneka ko. Mono ngudi wanguta kazaya soneka ko, kazaya tanga ko, kani nkumbu ani ankatu kazaya yo. Kansi balendanga kutuvana e lusansu luna lwa mbote. E malongi mana mambote. Wantu mpe, mana kanana vo ko, bevovanga vo, vumu kia ngudi kina bonso vo via dia muntu. Bevaika o madia mambote, bevaika mpe o matiti. Kansi o malongi twatoma mo bakanga mana mambote. O ngudi zeto mpe bakalanga kwau mpe ye mambu, kadi muna tandu kia mase ye ngudi zeto, bakalanga vo mpe, twamona nke, o yakala una vo nkwa kento yole, nkwa kento tatu, nkwa kento ya. Kansi batoma vwandanga. Ingeta. Kuna kaka mpe yawonso muna nzo mosi, muna mwelo mosi bevaikilanga, masuku kaka masobanana. Batoma kalanga. Bakalanga mpe mambu mau, kansi yeto unu kiaki, diambu kana diakete kwandi, ke tuzeye mokena muna nkati kwa suku ko vo wana mpe ka bazeye wo ko vo mama yo papa o kwa kuna zonza bazonzele, makasi bena. Yeto mawonso makituka kaka, unu lumbu kiaki makituka kaka vo konso kwa diambu. Nki diambu diako kizolanga ko, e nlele a kungunina nitu watulwa vana fulu kingandi fete wo zangika kaka vana fulu kikalanga, wakina vo yakala, vana mono kizolanga ko, vana kaka ketulanga dio, i kuma kia diambu kwani bezonzela kansi o nkangu awonso fete zaya vo kwa kuna tiya tulemene. O wana bafete zaya. Kina vo kutu mundele watuvangila internet kutu. Bafete tula muna internet vo nkento yo yakala zonza beta zonza. E fu kiokio, e kuma tuvangilanga wo, e kuma ke tuzeye kadila kento ina ya ngangu ko, ngudi zeto ka batanga ko kansi bakala ye luka. Yeto twatanga, tuzeye soneka, tuzeye tanga kansi tunena ko to, tu wantu kansi o luka kikilu ye nduenga zazina ke tuna zau ko. Weyi utufete vangila mpasi vo twavutuka muna nzila, kadi twavila twina. Twavutuka muna nzila, twazaya lunda e nzo eto, o mambu i meto, ke tuvovele ko vo ngudi zeto ka bakalanga ye mambu ko, bakalanga ye mambu, kansi bazayanga kikilu o diatisa e nzo au. Weyi tufete vangila mpasi vo twavutuka muna nzila? Mvovo kwa nge wi. Ntondele diaka nsang'ame muna kiuvu kiaku. Kansi muna vutula, ntete diambu dimosi mvava o singika kuna muna mvovo vovele kuvo nkayi zeto muna kolo ke batanga ko. Ludi kwani kiakala e tandu kina kia nkayi zeto, ngudi au kuna katanga sikola ka muna tandu kiau. Kansi nkayi zeto zina za kolo batanga mpe kwau yau, kadi vo tomene tala e kadilu kieto kia Kongo tuna kiau, o Nkongo nkwa ngangu kena, vo tomene tala o Nkongo olenda kala kuvo kakotele kwani sikola ko kansi one ngangu, mu diambu dia e ngangu zazina e nkaka zeto zina batangila muna kolo, baenda vaninge kuna kwa wana, wana mpe ali muna malu, muna vani. Dina kwa lipa, ya lipa kwa kosi. Nana vo akaka ngudi zeto, mono mama mpe katanga, papa mpe katanga. Kansi nkayi za kolo kolo bakota kwa sikola, mu diambu dia nki mundele kaiza, waiza fwatakesa mama mawonso, dina vo masala muna ntu eto kuvo nkayi zeto ke batanga kala siku. Muna bakese. Kansi wau, muna vutula kikilu e kiuvu kiaku kia ntu a diambu kuvo nkayi zeto, mase meto bakala kuvo, olenda kala kuvo papa una kento tatu kena yau, ya kena yau. Kansi bato makalanga kwau. Ofeti zaya kuvo, e mama mekalanga vo, oyeto akala eza kaola, muna kadi mama muna kolo. Yeto akala tukala wau, okala una yo nkento mosi. O nkento yaka mambu kena, mambu kena muna ntu. Wau, o nkento mosi. Weni kele dia mvovo wave. Na wantu nkaka bosi bebandikila na nani vovuna kansi ki wau. O nkento, o muntu kulensa kala kuvo katoma, awe kutufeti katoma kuntalanga, muna nani ko, muna kiputulu keto na faut surveiller. O nkento, muntu kulensa toma kun surveiller, kala muna kankengela. Kansi ingeta. O nkento, o muntu kolensa kunkengela kaka nkwandi a nkento. Dina vo, vo tomene tala, muna kadilu kia kolo, e ngudi zeto bakala kuvo nkole, muna nzo, bafeti kala ko, bafeti kala basingama, mu diambu dia nki? Oze kuvo vo kitomene vanga e mama mpimpita kondo ano nkuna nanga yano toma baka e fulu. I dina vo muna kolo, omoni, o vulesa mona kuvo, o papa una ye kento kiole i tatu kansi, e kadilu kia mbote kikilu kina e mama ke mekala. O zonza mpe kuna su. Mu diambu dia nki? Muna kadilu kiau mpe, yo luzitu, i una wakadila. Kansi o unu kiaki, bo mama mpe mita soba mpe, muna kadilu kioko. O ntu kavovanga, e mambu makwenda devi. Nanga nge mosi olensa kala ko Brazil, okalanga koko. E mindele bekalanga kuvo mambu bena mama, nka kutu mona mpe, muna bakwenda sumbilanga kutele kwa kutu mona mpe, bakwenda, bayansile kwenda zonzi. Mona kutu nkento, yansile o level yakala vana meso ma wantu. Mu diambu dia nki? Mambu kaka ma mindele tulensa baka kuvo tukuza kotesanga muna nkati ka kadilu keto. O unu kiaki, nkia mambu kilu mena bebesa e mpangi zeto za kento. Mu diambu dia nki? Mambu bewanga muna matu ma kundi. Mu diambu e kundi kikilu yau kikilu bebe kotesanga kilu, mena nivo, bekuza fwatidikisanga e nzola za ngani, yo tongo twa ngani. Mu diambu dia nki? Oyandi ake muna kadilu kiani kekalanga o nkento muna nzo yo yakala. Okwaka o nkondo nge vo, o nge kadi mama ke kuvangilanga e mpila yo kuma, o mono kutu a nsido a kilende. Wau nge vo kutuka kotulanga, okuwanga ke mambu ma kundi, kuwanga ma kundi. Omona o mwana nkento katoma kala nkwandi yakala muna nkati ka nzo, mono yantikidi o soba e kadilu kiandi. Mu diambu dia nki? Kwenda we kaka e mambu ma makundi. Kuna nzo, i mama tamono o unu kiaki. Matondo, e nkazi. Matondo, matondo. Ingeta, tutondele ngwa nkazi Daniel. Mbuta Mayingi, mwana yakala mwana nkento fwete zaya kana nge e mavanga. Ii, i wau una kadi. Ngeza. Wa kintitikila, nwazayana e fu. Ii, wau kikilu. Nwazayana e fu, ngeza. Mfunu wa Ii, mbuta Gonçalo, veka. Ntondele mpangi ami Gonçalo. Ingeta. Ingeta, o ntu kavovanga kuvo o unu kiaki, e mambu mampimpita mu diambu dia nki? Makundi, e kundi yasaka inkilu muna kolo, vo tomene tala nango, ovo tomene tala o mama ko mono yakala yo, o mama ame kina kafwa, mvu 11 yakala, tavambanani muna mvu 7 yakala. Kansi, muna tala kikilu e kadilu kia mama ame, bavambana mu diambu dia nki, mambu ma vita ma Angola makala ko, papa wele kuna singa nkaka, wetu sidi yo mama. Kansi fwete mona kuvo mama, o nkundi andi kakalanga yani mosi kaka, ma ngwandi anleke i nkundi andi kansi, o ngwandi anleke ya ina mbunzi andi kakala, nsuka za mama au. I nkundi andi kakalanga yani. Kansi o unu kiaki, o mona mwana nkento mosi kani kaka kundi 10. Vo kundi mosi ka kutekena mona ko vo yandi kena ye kundi ko. Kansi, e kundi ya ina ya yingi yingi. O nkundi mosi kala wa yingi. Nzole misakidi kala, ntatu misakidi. Mu diambu dia nki, ndonga ya mpangi zetu za akento ke bebakisanga diambu dimosi ko. Una yo yakala diaku kuna nzo, o yakala diaku una e salu kiandi. Una e fulu kiambote kesadilanga, o nge mpe una e salu kiaku. Luna e wana eno wana miote miote, luna mpe nzo eno. E kundi yeno baka bekwiza kutula e mambu muna matu. O nge obanzikila kuvo malongi mama beta kuvana mpasi wasingama wakala muna kimuntu, nkatu. E malongi mama beta kuza kuvana mpasi wabebesa o longo lwaku, mpasi wakituka muna kadilu kina kia mpimpi. O mona kutu, o yakala diaku betudilanga e meso, kansi o nge kuzeye wo. O mona kaka, luvambana yo yakala, yana e kundi yaku bekuza kunimena diaki disu kuna kwa yakala diaku. I dina vo, o unu kiaki, e mambu kikilu masoba mena, mu diambu dia nki, e kadilu kina kia kolo kikilu. Yo unu ke mpila kumosi ko, o unu kiaki tuna internet, telefone. Muna kolo nkaka zetu ke bakalanga zau, mu nkanda kala masona menu wango, azidio avo, se kembo nkento, tiko nsoni kina, o nkanda, mpasi kenda vana kuna kwa muntu. O mona kutu, balwaka ntete nanga lumbu tatu ikia. Kansi o unu kiaki, o moke nanga muna segonde kikilu. E mambu malweke nge kala, i dina vo mambu mayingi meta vanga kuvo e kadilu yetu yasoba, mu diambu dia nki. I internet, e moeso ya mambu ye dane televisão tutalanga, i mambu mawonso mevanganga kuvo. E kadilu kieto kwa yeto awantu kina soba, nsanga ame, e mvovo kwa nge mina, ntondele muna kumbana diake e mvovo, ntonde. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. Muna moko kiaki kiambote tuna kiau. Tuta tala vo, e nzola ya zono, ya nkaka zetu, ya ngudi zetu, ye nzola za unu. Unu kiaki yetu tumonanga vo nkento yo yakala mpila mosi kwani, mpila mosi kwani vana nsiku mia luyalu. Vana nsiku mia luyalu, mpila mosi kutu tuna kansi, nswaswani mpe kala kaka ikalanga, nswaswani ya nkento yo yakala, kala ikalanga. Muna nzo, muna nzola, o nkento kafwete kuditula vana fulu kiani kia kikento, o yakala mpe kafwete kuditula vana fulu kiani kia kiyakala. O nkento kafwete i baka kwa kumvo. Diambu yadi vova singa diako vava, kansi o unu kiaki muna kadilu kio ke wana makento kaka ko tufwete tulanga e nani ovo o nlembo. O unu kiaki vena mpe o wana makala, bebokelwanga kuna Luanda, kuna Angola, bebokelwanga nkumbu, muna Kikongo kizeye yo, kanti bebokelwanga chulo. Kina vo, o wana makala yana ke bazolele diaka sala ko, e zingu kia bazolele bazingila kaka, akento kaka badi basalanga vana fulu kiau, o nkento kansumbile nlele, o nkento kansumbile mafuta, o yandi ke kwenda kuna yuna wele zadise tulu, kavanga kuvo. E nsuni mia nani yo mia moko mita moneka, yani watoma vienga, ya nkento kafwete kusala. Una mona e mama mawonso mpe. Kondwa kwa baka e fulu kia kiyakala muna nkati ka nzo, ozolele kuvo o nkento kenda muna nzunga, o nkento kenda teka, o ngeye kwaku una wavwanda. E mo mawonso mpe diaka kuma mpe diaka kina muna nkati ka, akotesa mpe diaka e mpimpita muna nkati ka nzola mpe, yo bebesa e kadilu kia wantu muna nkati ka nzo. Mvovo kwa nge mine nsanga. Tonde. Ingeta, i wau kikilu, e ngindu nkele miau mpasi mia vova, o nge mpe ovovele mo, i wau kikilu. I wau otomene vova vo, ke nkento kaka lufwete songanga o nlembo vo nkento ndio kena luzitu ko kanti. E ola zankaka mpe, yeno mosi, wana makala, yeno mosi, o mayakala, yeno mosi, luta katula o luzitu lwa luna lwa kiyakala. Vana muna nkati kwa nzo, ovo muna nkati kwa nzo. Una kikilu ovovele, ovo o yakala kazolele kwani kwenda vava ko, kanana vo kisalu nkatu kanti, nduna babokelele vo yakala, nduna babokelele vo mfumu a kanda, mfumu a nzo, ya kakale kisalu, kalembi kale kisalu, ya kafwete vaika kaka. Kafwete vaika kaka mpasi vo kavava kaka, kani impa wana, esika mena mbazi, i dina vo. I wau otomene vova kwaku, e ntangu eto ikumini kikilu, imene kwani kikilu, mfwete vova vo. I dina vo, mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto kanti moko kiaki bosi tukwiza kiau diaka kadi mambu mayingi mena tufwete vovela kanti ntangwa ya nkufi kadi ntangu eto tusadilanga nzimbu. I dina vo, e mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto e moko kieto kia lumbu kia unu. Kwa ngeye mvovo. Mvovo a nsuka, mvovo i wau wau. Omu ndia mu ta vova kuvo nzola za unu, i za zono, i za unu. E longi mvana, i diau ya kuna kwa wantu, bena bazolele kuvo sompa ke sompa, luzaneno e kale fu. Muna kintitikila, luzaneno e kale fu, wau si lukwiza mpasi lwavanga e kanda lwavwanda. Okwizanga muna longo, vo umpumpa wakalanga, okwiza muna longo, kulensa kadila diaka kuvo umpumpa, ofwete baka kikilu e kimuntu kuvo, o mono i nkento kikilu ya sompa, kilensa kadila diaka e kadilu kina kia kimpumpa. Mpila mosi mpe kwa yeto akala, okwiza muna longo, ofwete kala e kadilu kina kia kimuntu. Ovanganga e diambu, ofwete mokena yo nkento, nge nkento mpe ovanga e diambu, yo yakala, ofwete mokena yo yakala yau. Kivangile mambu, kivangila kwa mwana, kudiambu muna ki, mana mpe kuza fortaleza e mambu. I dina vo, ntondele diaka kuna kwa yeno, lutulendo koko mu nza ya mvimba, mbote kuna kwa mpangi ame Mayingi, mbote kuna kwa mpangi ame Gonçalves, mbote kwa tata Mpanzu, mbote kwa mpangi ame Masu Leopoldo, ngizidi vava, ngizidi vovela vana fulu kiandi, mbote kuna kwa makanda mawonso, mena kutulanda omu lokola kiaki, i dina vo ntondele diaka muna kumbokenesa diaka wabansa nsana, mpasi twamokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi yamwangana yalwaka muna matu ma wantu ankaka mana mpe bena e tima dia longoka e ndinga eto ya Kikongo. Ntondele nsanga ame Maria Masamba, o nge mpe diaka mbote zaku zayingi, ntondele mpe diaka muna salu yako salanga kia vatumuna e ndinga eto ya Kikongo, Nzambi kansakumuna diaka kwayingi kibeni. Mpasi e ndinga vo yawakana, ma Kongo ya Uíge ya nza ya mvimba. Ntonde. Ingeta, ntondele kikilu muna mawonso, no? Mono mpe itondele kadi ntangwa zawonso ne tukalanga vo muntu tubokelese, vo nzenza tubokelese, nsinga ke utomene vanga, ke utomene lutisa moko ko, una vavana mpasi vo muna kwiza mokena kintwadi yo mono nsanga ko. I dina vo, tuna kaka vava, bosi tukwiza diaka mu lumingu luta kwiza, tuza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kanti e moko kiaki, kia nzola ya zono ye nzola ya unu, kwa mono muna una mbwenene, moko kia mbote kina kanti e ntangwa ya nkufi ikele, bosi tukwiza diaka twavovela dio diaka edio diambu mpasi vo twakota kikilu muna nkati, twabundumuna o mambu mana mena mambote, mambu mana mambote, makolo, twamana sisa mpasi vo twavutula mo vana fulu o mamana makala vo mambi mpasi vo twasingika mo. I dina vo, tuna kaka vava mu ndinga eto ya Kikongo. Mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwandele, mpasi vo twafokola kweto. Tondele diaka nsang'ame, nkani ni kalwanto kansi, kina vo, ngizidi vava muna vovela vana fulu kia mbunzi ame, Masu Leopoldo, oyandi, ovananga e malongi, mana matadidi kuvo, wantu bena e mambu muna nkati ka nzola ke beta kwizana ko kansi oyandi, muna vavana muna yokutu, muna gwai, muna vana mpe e malongi, mana matadidi kuvo, muna kadilu, kina kikadilanga wantu muna nkati ka nzola, muna nkati ka makanga. Ntondele, mavimpi kwa yeno awonso, mbote zeno, e mbuta Mpanzu, ntondele diaka, muna kumvana diaka o mvovo mpasi twiza mokena omu ndinga eto ya Kikongo, Nzambi kasakumuna diaka kwayingi beni mpasi salu kiaki kiavatumuka diaka mpasi kienda kuna ntwala. Tondele, tondele. Ingeta, tutondele yoyo, até muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, i wau. Obongele meso, mwene. Ezibuli matu, uwidi, i konzo dieno. Dieno luvovanga.